Нохчий мехкара укхаза хьа а баьхка, тахан вайца дакъа лаьца, вай тахан е 92 год хинна йола событеш, тӀабена бала а, вайца цхьа оагӀув хьа а лаьца, вайца вежарий хинна Ӏоайтта, вай сагӀа а хийтта, шоай хоза гӀулакх хьахьекха, хоза дестхана дӀаболхаш ба ераш. АллахӀа ший къахетамца бахкар а бахар а Дала маьлехь долда тӀаккха. Дала е мо вежарий Дала эша ма болба. Дала ший къахетамца вай къаман юкъе ехкаш бола нах цу къаман юкъера дӀабоахалда. Дала цхьа къам долаш, цхьа барт болаш, цхьа чӀоагӀо йолаш, иштта е мо вай уллув Ӏоотта вежарий болаш, дӀачакхдала Дала низ лолба. Дала маьлехь долда оаш хьабена никъ, оаш мел еза, Дала беркате долда. Сулейман, Дела реза хуьлда, тӀаккха тахана нохчийн ассамблеяца кхуза вай накъостий иштта схьабаьхкина. Тхо кхуза могӀа даьхкина, тхо цхьа хийра наха тӀе даьхкина дац вай, цхьа нах ду, цхьа къам ду. ПӀелг лазабича, дегӀана а сингаттам хуьлу, гӀалгӀашна хилларг нохчашна хилларг ду, нохчашна хилларг гӀалгӀашна хилларг ду, вай цхьаъ ду. 1992-чу шарахь хилла болу бохам Дала кхин ма гойтийла вай къоман духьа. Цу дийнахь дӀа мел ваьллачунна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, Дала ялсамане хьаший а бойла уьш. Ӏа юха шула Дала вай диканехьа вовшахтохур ву, Сулейман. Ӏа хаза ди тоьшалла хьуна, Дела реза хуьлда, вай да-маллахьа. Тахана вайна юкъе деш долу питанаш, иза шайтӀан болх бу иза, цо даим шена тӀелаьцна къемат де кхаччалц цо дӀакхочуш болх бу. Вайн декхар вайна юкъе цунна, шайтӀан Ӏалашо чакх ца ялийта, вай бусалба хила ма-деза бусалба хилар, и ду вайна тахана тӀехь дерг. ТӀаккха массо а вайна хилла болу бохамаш, вай махкара дахар, Сибре дигар, 92 годехь хиллар, цул тӀаьхьа хилла болу ши тӀом, уьш массо а вайн бохамаш бу уьш, вайн сингаттамаш бу уьш тахана. Оаш дӀатӀехьа гӀо ду, вон диканехь ду. Сулейман, тӀаккха шо пурбан со дӀа а бер ду, да. Ӏадика, машаллахӀ.